Nunatsinni Danmarkimilu innuttaasut inatsisitigut ataataqanngitsut ilaatigut akeqanngitsumik inatsisitigut ilitsersorneqarsinnaalernerat inatsisitigut ataataqanngitsunut suliniaqatigiiffimmit tusarluarneqarpoq. Tusarluunneqaqqaarmat imminut oqarfigaanga kiisami. Inuugujoq, qulequtaasatit saniatigut Siumut sinnerlugu Folketingimut qinigassanngortittut ilisaritinneqarneri takusassatta ilagissavaat, sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Kiisami inatsisitigut ataataqanngitsunut ikiorseeqqittoqartussanngornera pillugu suliniaqatigiiffimmit taama qisuariartoqarpoq. Ikiorsiisoqaqqittussanngornerami nuannaarutigaarput. Tusarluunneqaqqaarmat imminut oqarfigaanga kiisami. Ila. Naqinnerit angisuut torluutillu arlallit atorlugit kiisami. Nunatsinni Danmarkimilu innuttaasut inatsisitigut ataataqanngitsut ikiorneqarsinnaaleqqinnerannut suliniut 2026-miit 2029 ilanngullugu ingerlanneqassaaq. Akeqanngitsumik inatsisitigut ilitsersorneqarsinnaaneq tarnillu pissusianik katsorsarneqarsinnaaneq ilaatigut neqeroorutaassapput. Alloriarnerlu taanna annertuvoq. Isumaqarpunga taanna alloriarnerusoq annertooq. Annertoorujorujussuaq. Uagut suliniartut pingasuulluta ingerlatsisuussutigaamik isertuunnagu oqaatigissavarput annertuvoq alloriaataalersussaq. Nammineq oqaatsigut atorlugit tarnip pissusianik oqaloqateqarsinnaaneq siornatigut periarfissaanikuunngitsoq maanna periarfissaalissaaq. Siornatigut ajornartorsiutaasarnikoq nammineq oqaaseqatiginngisamik oqaloqateqarniarsarisarneq maanna qaangerneqarpoq. Nammineq oqaaseqatigisamik oqaloqateqarsinnaaneq ammarpoq. Taamaattumik iluaqutaarujorujussuartussaavoq. Angusarlu taanna Claus Frederiksenip tulluusimaarutigaa. Nammineq uanga aalajangerninniilli nukikka tamaasa tassunga atussallugit nuannaarnartorujorujussuuvoq taamatut angusaqarluni. Piffissaq annertooq atorsimallugu oqarluinnarlugu tulluusimaarnartorujussuuvoq. Inatsisitigut ilitsersuineq ajornannginnerulersinniarlugu Isumaginninnermut Naalakkersuisoqarfimmiit Naalagaaffiullu Sinniisoqarfianiit nunatsinni illoqarfinni arlalinni ataatsimiitissapput, tassanilu Tasiilaq, Ilulissat, Qaanaaq, Sisimiut aammalu Aasiaat ilaatigut tikinneqassamaarlutik. Folketingimut qinersinissamut atatillugu Siumut tunuliaqutaralugu qinigassanngortittut arfinillit ullumikkut ilisaritinneqarput. Illersornissaq pillugu isumaqatigiissut nutarterneqartariaqartoq naalagaaffeqatigiinnermilu naligiinnerulernissaq qineqqusaarutiginiakkat ilagissavaat. Inaqi Kielsen. Siumut tunuliaqutaralugu siornatigut qinigassanngortittartuni angutit amerlanerussuteqartaraluartut maanna Folketingimut qinigassanngortittut arnat tallimat ataatsimik angutitatuaqarput. Inaqi Kielsen, Najaaraq Møller, Anne Lone Bagger, Ake Hansen, Erika Nielsen Borg aamma Doris Jakobsen Jensen Siumumiit qinigassanngortipput. Nunarput sinnerlugu. Nunarsuatsinni ulluni makkunani pisut Siumup Folketingimut qinigassanngortitaasa ilisaritinneqarneranni partiip siulittaasuata Aleqa Hammondip pingaaruteqarnerarpai. Qulequtigineqassanngilaq nammineq. Illersornissamut isumaqatigiissutip 1951-imeersup isumaqatigiinniutigeqqinnissaa Siumup siulittaasuata pingaaruteqarnerarpaa. Kalaallit Nunaata akuersaaqqaassavaa nunarput Amerikkarmiunut qanoq atorneqassanersoq. Illersornissaq pillugu isumaqatigiissut nutarterneqassappat sunik imaqassanersoq kalaallit aalajangertariaqaraat Siumup Folketingimut qineqqusaartitaasa oqariartuutigissagaat Aleqa Hammondip neriorsuutigaa. Isumaqatiginniutigineqassooq imatut paasillugu nunatsinni pisoqassatillugu inuiaqatigiit illersornissaa pineqartillugu Kalaallit Nunaata piginneqataaffigalugulu isumaqatiginniutigisariaqarpaa nunarput qanoq atorniarneqarnersoq. Allatut iliorneq nunasiaataanerup nalaani pissutsinik ingerlatitseqqiinnarnerummat. Pisariaqarluinnarpoq. Sakkutooqarfiit sakkutuullu umiarsualiviit sumiissanersut Aleqa Hammondip assersuutigai. Uagut suna akuersaarparput, suna akuersaanngilarput, sakkutooqarfiit sumiissappat, umiarsualiviit sumiissappat, allallu siunissami illersornissamut apeqqutit Kalaallit Nunaata sunniuteqarfigalugu piginneqataaffigissammagit. Danmarkimi Illersornissaq pillugu isumaqatigiissutip saniatigut naalagaaffeqatigiinnermi naligiinnerunissaq naalagaaffinngornissarlu Siumut Folketingimi ilaasortaatitaqaleqqissagaluarunik sukataarutiginiagaasa aamma ilagaat. Illersornissamut isumaqatigiissutissaq Danmarkip Kalaallit Nunaatalu ataatsimoorluni isumaqatiginniutigineqarnissaa isumaqatigiissutigisariaqarpaat. Naalagaaffimmi pissutsit kalaallinik assigiinngitsitsisut unitsilluinnaqqissaartariaqarput. Kalaallit naalagaaffinngoriartornerani ingerlaannani danskit tunuliaqutaasariaqarput. Folketingimut qinersinermi kingullermi Siumumiit qinigaasoq Aki-Matilda Høegh-Dam Naleqqamut nuummat Siumut Folketingimi ilaasortaatitaaruppoq. Kangerlussuaq aamma Narsarsuaq mittarfeqarfiit matusut. Taama qulequtalimmik Nunatta Katersugaasivia Allagaateqarfialu immikkut saqqummersitatut taallugu assilisanik septembarip 30 tungaanut saqqummersitsipput. Kangerlussuarmi Narsarsuarmilu mittarfiit sorsunnersuup aappaata ingerlanerani Amerikamiunit pilersinneqarsimapput. Ukiuni 80-ini mittarfeqarfiit taakkua nunatsinni nunanullu allanut silaannakkut angallannermi qitiusimapput. Taamaattumik nunatsinni silaannakkut angallannermi nunarsuullu sinneranut pingaaruteqarluinnarsimasut Nunatta Katersugaasivia Allagaateqarfialu allapput. Kulturikkut kingornussat tammatsaaliorniarlugit mittarfiit paasissutissanik katersuiffigineqarsimapput. Arnat ulluat marsip ulluisa arfineq-pingajuanni malunnartinniarlugu Katuami sapaatiuppat aaqqissuisoqassaaq. Arnat nipilersortartut misilittagaqarluartut Katuap Nina Kreutzmann Jørgensen suleqatigalugu katersorsimavaat. Nipilersorneq aqqutigalugu tusarnaarianut suleqataasunullu isumassarsititsineq ersarissititsisoq kimittuumillu oqariartuutilik tusarnaariarneqarsinnaasoq Katuamiit allaaserineqarpoq. Aaqqissuussineq sapaatiuppat marlunniit arfineq-marluk tungaanut ingerlanneqassaaq. Apummik ilusilersuilluni unammisitsinermik aaqqissuussineq Nuuk Snow Festival ullumikkumiit sapaatiuppat tungaanut ingerlanneqalerpoq. Nuummi apummik ilusilersuinermik unammisitsineq ukiup imaalinerani marsip qaammataani sisamanngorneq siullermiit sapaamut ingerlanneqartarpoq. Ukioq mannalu Issittoq allanngoriartortoq qulequtarineqarpoq. Sungiusimasagut ilaat tammariartorput. Eqqumiitsuliorneq aqqutigalugu qanoq misigineripput takutinniarsaraarput. Issittoq angerlarsimaffigaarput. Pingaarutilimmillu oqaluttuassaqarpugut. Aaqqissuisut ilaatigut taama allapput. Katuap silataani apummik ukioq manna ilusilersuinermik unammeqatigiit 12-it peqataassapput. Aatsitassanut suliniaqatigiiffimmi kalaallit franskillu, tassa kalaallit tuluutsillu, annertunerusumik suleqatigiinnissaat siunertaralugu Aatsitassanut Naalakkersuisoqarfiup franskit nunap sannaanik misissuisarfialu isumaqatigiissuteqarput. Atsioqatigiinneq Canadami Torontomi aatsitassanut saqqummersitsisoqarmat marlunngormat pivoq. Isumaqatigiissusiornikkut nunatta sannaa sumiiffinni assigiinngitsuni marlunni qaammataasat atorlugit misileraataasumik uuttortarneqarnissaat piffissami qanittumi pisussanngorpoq. Misissuiffigineqartussatut eqqarsaatigineqartuni sukumiinerusumik aalajangersagaat ulluni qaninnerni pissasut Aatsitassarsiornermut Naalakkersuisoqarfiup ilisimatitsissutigaa. Taama misissuisoqarneratigut nunatsinni aatsitassarsiorfigineqarsinnaasut misissorluarneqarsinnaalernissaat siunertaasoq Naalakkersuisoqarfiup nalunaarutigaa. Suleqatigiinnissamut isumaqatigiissutip atsiorneqarnerani aatsitassanut naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen aamma nunalerinermut naalakkersuisoq Peter Borg, franskillu ministeriat, Delegate for International Trade and Attractiveness, Mr. Nicolas Forissier, peqataapput. Isumaqatigiissut Kalaallit Nunaata aamma Frankrigip akornanni suleqatigiinnerulernerup 2025 aasaanerani franskit præsidentiata Emmanuel Macronip tikeraarnerata kingorna aallartinneqartup toqqaannartumik malitsigaa. Uuttortaanissani pilersaarutigineqartuni franskit nunarsuarmi pitsaanerpaamik misilittagaqarnerat pisinnaasaqarnerallu atorneqassapput aammalu nunatta sannaa pillugu ilisimasatsinni amigaateqarfiusut immersorneqassallutik. Isumaqatigiissut ukiunik pingasunik sivisussuseqarpoq. Suleqatigiinnerli nanginneqarnissaa periarfissaqarluni. Maanna nunanit allanit nutaarsiassat sallatsiassavagut, Kangiani Qiterlermi sorsunneq aallarniutigissallutigu. Israelip Libanonimut saassussinini suli sakkortusiartorpaa. Israelip sorsuutitik assartorai Libanonip killeqarfiata eqqaatigoortut ullumi assilisani takuneqarsinnaapput. Suut tamarmik pissanganarput, pisoq sakkortoorujussuuvoq, ullut eqqissisimanartut qilanaaraagut. Israelip USA-llu Iranimut sorsulernerisa kingunerisaanik nunat qanittuaniittut annertuumik eqqugaasut pillugit taamatullu Iranimi Libanonimilu inunnik ikiuiniarneq pillugu Danmarkimi Røde Korsimit annertuumik ernummatigineqartoq nutaarsiassaqartitsivik DR allappoq. Cubami Havanami malerujussuaqarnerani februaarip aallaqqaataani assilisaapput. Silammi pissusiata allanngornerata malitsigisaanik immap qaffakkiartulernera inuit millionilikkaat ulorianartorsiortinneqarnerannik kinguneqarsinnaasoq ilisimatusartut pilersaarusiortartullu takorluugaannit annertunerusoq paasinarsivoq. Tamatumunnga sineriammi immap qaffakkiartornera naatsorsornerlunneranik tunngaveqartoq misissuinerup nutaap takutippaa. Nunarsuup sineriaani immap qaffasissusaata uuttortarneqarnerata agguaqatigiissillugu 20 centimeterimik 30 centimeterimillu ilimagisamiit qaffasinnerusoq paasivarput. Misissueqqinnitsinnilu erserpoq sumiiffiit ilaanni soorlu Asiap kangiata kujataani kiisalu Manerassuup eqqaani meteri angullugu nikingassuteqartoq. Atuagaq nutaaq Inuit tumisiorlugit taama qulequtalik Aqqaluk Lyngimit atuakkiaasoq tassuugu silamik ilimasaarut saqqummiunneqariarpat Unnuk Mannami sammineqassaaq. Taannalu atuagaq inuiaqatigiilerituunut assorsuaq soqutiginassaqqooqaaq. Taamaalilluta Qanorooq isulipparput, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.